दोस्तों, ये शानदार गाय, HF गाय, 24 लीटर दूध दिन का, इसकी लाइव मिल्किंग हो रही है, तो वही कवर कर रहे हैं दोस्तों को। शानदार HF गाय। लाइव मिल्किंग। अरे, रात में बहुत मत बोलो, कहाँ आ रही है?